Salam sejahtera untuk semua kaka adi, bapa mama, dan basudara. Basudara semua, hari ini kotong ada lai di renungan firman Tuhan. Beta mau bilang, beta sangat bersyukur dan talalu sanang karna semua basudara mau dengar firman, dan beta percaya bahwa kotong semua semakin diberkati oleh Tuhan dengan firman yang sudah kotong dengar. Beta Pendeta Olfi Magang Mui dari GMIT Kota Kupang mau ajak kotong semua untuk kotong bisa berteduh diri dengan firman, supaya kasi kuat sang kotong, kasi segar kotong pung hati, tapi juga kasi segar kotong pung pikiran. Kotong dengar ini firman dari acara Wasiat Kekal, Mari Kasi Sagar Hati, dalam versi bahasa Kupang. Sebelum kotong dengar firman, mari kotong semua berdoa. Tuhan Yesus, sahabat kami, kami bersyukur untuk pimpinan dan penyertaan-Mu ketika kami ada di sawah, ketika kami ada di laut, ketika kami ada di pasar, ketika kami ada di mana saja, kami merasakan pimpinan-Mu. Hari ini sebelum kami semua berangkat kerja, kami mau dengar firman Tuhan. Karna firman-Mu selalu menguatkan kami, menuntun kami, dan kotong semua merasakan sukacita. Terima kasih Tuhan Yesus, kotong berdoa. Amin. Bapa, mama, dan semua kaka adi, hari ini renungan pung judul Pujian bagi Pasanganmu. Bacaan dari Kidung Agung 4 ayat 9 sampe dengan 5 ayat yang pertama. Dan nats untuk kotong pung renungan hari ini dari Kidung Agung 4 ayat yang ke-10. Dia pung bunyi bagini: Betapa nikmatnya cintamu, dinda pengantinku. Jauh lebih nikmat cintamu daripada anggur, dan lebih harum aroma minyakmu daripada segala pewangi. Bapa, mama, dan semua basudara, ada lagu yang pung judul bagini, Kesempurnaan Cinta. Karna tau ko, ini lagu yang menyanyi Rizky Febian. Ini lagu pung syair bagini: Kau dan aku tercipta oleh waktu hanya untuk saling mencintai. Mungkin kita ditakdirkan bersama merajut kasih, menjalin cinta, berada di pelukanmu, mengajarkanku apa artinya kenyamanan dan kesempurnaan cinta. Dan kata-kata dalam ini lagu mau kasi tau sang kotong samua, kalo laki-laki dan parampuan, kalo dong su jatuh cinta, rasa talalu indah, rasa ke talalu sanang dan pasti nyaman. Dan itu son bisa diomong, son bisa diungkapkan, hanya bisa dirasakan, dirasakan dalam hati. Coba kotong liat orang-orang yang jatuh cinta, dia pung muka berubah, dia senyum, dia sanang, pokoknya dia rasa ke ini dunia dia pung milik. Kitab Kidung Agung bagitu ju. Kitab Kidung Agung satu-satu kitab yang omong tentang indahnya cinta antara pengantin laki-laki, tapi juga pengantin perempuan. Ini Alkitab ini, dia mengagumi, nah, kekaguman itu son terbatas hanya pada dia pung fisik, tapi juga kekaguman itu pada dia pung sifat, dia pung pribadi yang talalu mempesona. Alkitab ajar sang kotong samua bahwa kata-kata pujian buat botong pung laki, botong pung bini, itu adalah ekspresi cinta yang sehat. Jadi kotong tu perlu puji kotong pung laki, perlu puji kotong pung bini, karna kotong cinta, tapi juga kotong kagum sang dong. Dong mau dampingi kotong pung hidup, jadi kotong son sendiri. Bapa mama semua, kaka adi, kira-kira kapan terakhir kotong puji kotong pung laki? Kapan terakhir kotong puji kotong pung bini? Pujian itu bukan hanya pada awal kotong nikah, tapi pujian itu harus setiap hari sepanjang masa, sepanjang kotong pung hidup, supaya kotong pung hati tetap terjaga dengan kotong pung cinta yang Tuhan su kasi. Kotong musti bangga, bapa mama, dengan kotong pung laki, bangga deng kotong pung bini. Karna dong tu adalah anugerah Allah yang terindah dalam kotong pung hidup. Tentu sa dong ju ada pung kelemahan. Tapi Allah selalu memproses kotong semua dengan bentuk kotong menjadi satu dengan kotong pung pasangan yang sudah Allah anugerahkan. Mari dengan senang hati kotong saling memuji antara satu dengan yang lain. Tuhan Yesus memberkati kotong semua dengan kotong pung pasangan masing-masing. Amin. Mari kotong berdoa. Terima kasih Tuhan Yesus. Hari ini kotong semua belajar tentang arti pentingnya mencintai dengan pasangan kami. Kami akan selalu memuji di setiap saat dan bersyukur karena Tuhan telah memberi yang terbaik bagi pasangan hidup kami untuk mendampingi kami selama hidup ini. Kami percaya Tuhan Yesus memberkati kami semua. Amin. Bapa mama, kaka adi, setelah kotong semua su dengar ini firman yang indah, beta minta tolong supaya kotong bisa like, subscribe, tapi juga bagi ke semua basudara, bagi ke semua grup-grup keluarga. Dengan begitu, kotong semua su bisa ambil bagian dalam pelayanan pekabaran Injil sama-sama dengan YKB. Tuhan Yesus tentu memberkati kotong semua. Salam.